ପ୍ରିୟ ମୋର ଭାଇ ବହିନୀମନ, ବିଶ୍ୱାସୀ ବିଶ୍ୱାସିନୀମନ ଆରି ପରମେଶ୍ୱର ଦାସ ଦାସୀମନକେ ସବୁକେ ମୁଇଁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁର ନାମ ଥାନେ ମୋର ହୃଦୟକ ସଙ୍ଗେ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଇଲିନି। ମୋର ପ୍ରିୟ ଲୋକମନ, ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ଆମର ଭାଷା ଥାନେ କିଛି କହିକରି ଲୋକମନ କହି ବୋଲିକରି ମୋର ଇଚ୍ଛା ହେଲା। କାଏକାଜେ ବୋଲେ ମୁଇଁ ହିନ୍ଦୀ ଥାନେ, ଓଡ଼ିଆ ଥାନେ ମିଶା ବନାଇକରି ଅନେକ ଲୋକକେ, ବେଶୀ ଲୋକକେ ମେସେଜ ବନାଇକରି ଏଇ ଶେଷ ଦିନ ଥାନେ ବାଇବେଲ ଥାନେ ଜନ ଜନ ବିଷୟ ଲେଖା ଆଛେ, ସେ ବିଷୟ ଥାନେ ଲୋକମନକେ ଜଣାଇଲିନି। ଆଉ ଚିନ୍ତା କଲି ଯେ ଆମର କୋରାପୁଟର ଭାଷା ଥାନେ ମିଶା ଏ ଶବ୍ଦ ମନ ବୋଲିକରି କିଛି କହିବି ବୋଲିକରି। ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଆମେ ଜନ ସଂସାର ଥାନେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜିଇଁଲୁନି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ସଂସାର ଥାନେ ଆମେ ଜିଇଁଲୁନି, ଏ ସଂସାରର ପରିସ୍ଥିତି କାଏ ହେଲାନି, ତୁମନ ଜାଣିଲାସନି କି ନାଇଁ? ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ହଜାର ହଜାର ବର୍ଷ ପହିଲେ ପ୍ରଭୁ ବାଇବେଲକେ ଏଇ ଜଗତ ଭିତରେ ଦେଲା, ମଣିଷ ମନ ଜାନତ, ଶିଖତ ଆରି ସତର୍କ ହତ ବୋଲିକରି। ହଜାର ହଜାର ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ ବାଇବେଲ ଥାନେ ଜନ ଜନ ବିଷୟ ଲେଖା ଆଛେ, ସେଟା ଗୋଟଲାକ ଗୋଟଲାକ ଘଟତେ ଗଲାନି। ଆର୍ ଏବେ ଜନ ବିଷୟ ହେଲା, ଏବେ ତ ପୁରା ଘଟଲାନି। ହଁ, ଆମେ ଚିନ୍ତା କରୁ କି ବାଇବେଲ ଥାନେ କେତେ ଗୁଡ଼ାଏ ବିଷୟ ଲେଖା ଆଛେ। ଆମେ ଗୋଟଲାକ ଗୋଟଲାକ ଯଦି ପଢ଼ତେ ଯିବୁ ବୋଲେ ଆମେ ଜାନତେ ଯିବୁ ବାଇବେଲ ସତ୍ୟ ଆଏ ଆରେ ସତ ଆଏ। ବାଇବେଲର ବିଷୟ ଯେତିକି ଲେଖା ଆଛେ ସବୁ ସତ ଆଏ, ଗୋଟକି ମିଶା ମିଛ ନ ଆଏ। ତେବେ ଆସା ଆମେ କିଛି ଚିନ୍ତା କରୁ ଏ ସମୟ ଥାନେ ଯେ ଆମେ ଜନ ସଂସାର ଥାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜିଇଁଲୁନି, ଆମେ ଚାଲାବୁଲା କରଲୁନି, ଏ ସଂସାର ଥାନେ ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ପରିସ୍ଥିତି ଆଜି ଦୁନିଆ ଥାନେ ହେଲାନି, ଏ ଯେଉଁ ରୋଗ ବେମାର ହେଲାନି, ସବୁ ଦୁନିଆ ଥାନେ, ସବୁ ଦେଶ ଥାନେ ହଜାର ହଜାର ଲୋକ ମରିଗଲାନି ଏ ବେମାର ଥାନେ। ଆରେ ହଜାର ହଜାର ଲୋକର ଏବେ ମିଶା ବେମାର ଧରା ହେଇକରି ଆଛତ, ଡାକ୍ତର ଥାନ ଥାନେ ପଡ଼ଲା ଆଛତ, ହସ୍ପିଟାଲ ଥାନ ଥାନେ ପଡ଼ଲା ଆଛତ। ହାଇ ମନକେ ମିଶା ଔଷଧପତ୍ର ଦିଆ ହେଲାନି, କନ ତ ମରିଗଲେନି, କନ ତ ଅତି କମ ଥାନେ ଲୋକମନ ବଞ୍ଚିଲେନି। ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଆଜି ଆମେ ଚିନ୍ତା କରୁ ଏଇ ସମୟ ଥାନେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଜନ ସମୟ ଥାନେ ଜିଇଁଲୁନି, ବାଇବେଲ ଆମକେ କାଏ ବୋଲି ଶିଖାଇଲାନି ଆରେ କାଏ ବୋଲଲାନି, ଆମେ ଏଇ ଅଳ୍ପ ପାରା ଏ ବିଷୟ ଆମେ ଚିନ୍ତା କରୁ। ଆଜି ଯେଉଁ ଦୁନିଆ ଥାନେ ଏ ଯେଉଁ ବେମାର ଆସଲାନି, କେବେ ମିଶା ଏନ୍ତି ବେମାର ଆମର ଜନ୍ମ ଥାନଲେ କେବେ ନାଇଁ ହେଇରଲା, ଆରେ ଆମେ ନା ଶୁଣିରଲୁ, ଏବେ ଏ ବେମାର ହେଲାନି। ଯୀଶୁ ମାପ୍ରୁ କହିରଲାଇ ଶେଷ ଦିନ ଥାନେ ଏନ୍ତି ହେଇସି, ମୁଇଁ ଆସବା ସମୟ ଥାନେ ନହ ସମୟ ଥାନେ ଯେନ୍ତି ହେଇରଲା ସେନ୍ତି ଏକା ପୃଥିବୀ ଥାନେ ହେଇତେରଇସି। ଲୋକ କାକେ ମାନାମନି ନାଇଁ, ବୁଆ ଆୟାକେ ବେଟା ବେଟି ନା ମାନତ, ଆରି ଗୁରୁ ମନକେ ଚେଲା ମନ ନା ମାନତ, ଶିଷ୍ୟ ମନ ନା ମାନତ, ଆରି ସତରା ସତରୀକେ ବୁଆରି ମିଶା ନା ମାନତ, ବଡ଼ ଲୋକ ମନକେ ସାନ ଲୋକ ନା ମାନତ। ଏଟା ବାଇବେଲ ଥାନେ ଲେଖା ଆଛେ। ମିଖା ବୋଲି ଗୋଟେ ପୁସ୍ତକ ଆଛେ, ହାଇତେରି ଥାନେ ଯଦି ପଢ଼ବାସ ବୋଲେ ଲେଖା ଆଛେ 4 ଅଧ୍ୟାୟ 6 ପଦ ଥାନେ ଭୟଙ୍କର ବଡ଼ ବଡ଼ ବିଷୟ ଆଛେ। ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଆରେ ବହିନୀ ମନ, ଆମେ ଏନ୍ତିକା ସମୟ ଥାନେ ପୃଥିବୀ ଥାନେ ଆସିଲୁ, ଆମେ ଯାହା ହଉ ଆମେ ଯୀଶୁକେ ଆମେ ଜାନଲୁ। ଆମର ବଡ଼ ଭାଗ୍ୟର ବିଷୟ ଆଏ, ଆମେ ଯୀଶୁକେ ଜାନଲୁ। ଆମର ପୂର୍ବପୁରୁଷ ମନ ଯୀଶୁକେ ନା ଜାଣିଲେ, ମାତର ଆମେ ଯୀଶୁକେ ଜାନଲୁ। ଏଟା ମାପ୍ରୁର ଦୟା ଆଏ, ମାପ୍ରୁର ଅନୁଗ୍ରହ ଆଏ, ଆମକେ ମିଳଲା। ମାତର ଆମେ ଏ ବିଷୟ ଆମେ ଚିନ୍ତା କରୁ, ନହର ସମୟ ଥାନେ ପୁଣି ଯେନ୍ତି ହେଇରଲା, ସେନ୍ତି ମାନେ ଏବେ ମିଶା ହେଲା ଆଛେ ପୁଣି। ନହର ସମୟ ଥାନେ କେନ୍ତା ହେଇଲା, କାର ବୁଝାମଣା କାହାକେ ନାଇଁ, ପରମେଶ୍ୱର କୋନ ନା ଜାଣିଲେ, ସବୁ ଖରାପ କାମ କରଲେ, ସବୁ ପାପ କାମ କରଲେ। କାକେ କାର ବୁଝାମଣା କାକେ ନା ହେଲେ, କାର ମାନାମନି କାକେ ନା ହେଲେ, ସେଟାକାଜେ ପରମେଶ୍ୱର ଦେଖଲା ପୃଥିବୀକେ, ସେ ସମୟ ଥାନେ ନହ ଗୋଟେକ ଭଲ ଲୋକ ରଲା, ପରମେଶ୍ୱରକେ ଜାଣବାର ଲୋକ ରଲା, ଆରେ ମାପ୍ରୁକେ ଡରିକରି ଚାଲବାର ଲୋକ ରଲା। ସେ ସମୟ ଥାନର ଜଗତର ପାରା ଲୋକ ସେ ନା ରହିଲା। ତାର ଆତ୍ମା, ତାର ମନୋଭାବ ଗୋଟେ ଅଲଗା ରଲା। ସବୁବେଳେ ସେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରତେରଲା, ଆରେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଇଚ୍ଛାକେ ଜାନିକି ଚଲତେରଲା, ଆଉ ତାର ପରିବାରକେ ମିଶା ଶିଖାଇ ଶିଖାଇ ନେତେରଲା। ମାତର ନହକେ ଛାଡ଼ିଦେଲେ, ସେ ସମୟ ଥାନେ ସବୁ ଲୋକ ପାନି ଦ୍ୱାରା, ସବୁ ବର୍ଷା ଦ୍ୱାରା ମରାଇ ଦେଲା ପରମେଶ୍ୱର। ଏମିତିକା ବର୍ଷା ହେଲା ଯେ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେନ୍ତି ବର୍ଷା କେବେ ନା ହେଇରଲା। ସେନ୍ତି ବର୍ଷା ହେଇକରି ପୁରା ପୃଥିବୀକେ ଡୁବାଇ ଦେଲା, ଲୋକମନ ଚାଟି ମାକଡ଼ା ପାରା ମରିଗଲେ। ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଆରି ବହିନୀ ମନ, ଆଜି ମିଶା ଆମେ ଜନ ପରିସ୍ଥିତି ଆମେ ଜଗତ ଥାନେ ଆଛୁ, ବାଇବେଲ ଥାନେ ଯେତିକି ଲେଖା ଆଛେ, ସବୁ ଗୋଟି ଗୋଟି କିରି ପୁରା ହେଲାନି। ଆମେ ଜମି ମନ ଥାନେ ଦେଖୁ, ଜମି ମନ ଥାନର ଖତ ସାର ମିଶା ସବୁ ସରିଗଲା, ଖତ ନା ଦେଲେ ଆମର ଚାଷ ନା ହେଲାନି। ହଁ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିଷୟକେ ଦେଖା, ସବୁ ବିଷୟକେ ଦେଖା, ଜାନି ହେଇସି ଏଟା ଶେଷ ସମୟ। ଯେନ୍ତିକି ଗୋଟେ ଲୋକ ଜନ୍ମ ହେଇସି, ଆର୍ ଲାଷ୍ଟ ବେଲା ସେ ଡକରା ହେଇ ମରି ଯାଇସି, ସେନ୍ତି ଏକା ଜଗତ ମିଶା ପରମେଶ୍ୱର ଦ୍ୱାରା ବନା ହେଲା ଆଛେ, ଏ ପରମେଶ୍ୱର ବନାଇଲେ, ଆର୍ ଏ ଜଗତ ମିଶା ଗୋଟେ ଦିନ ନଷ୍ଟ ହେବାଟା ହେଇସି। ଏଟା ପରମେଶ୍ୱର କହିଲେନି। ଜଗତ ଥାନେ ଆମେ ଦେଖୁ, ଜାଗା ଜାଗା ଥାନେ ମାରାମାରି ହେଲେନି, ଜାଗା ଜାଗା ଥାନେ ଯୁଦ୍ଧ ମନ ଚାଲିଲାନି, ଜାଗା ଜାଗା ଥାନେ ରେପ ହେଲାନି, ଜାଗା ଜାଗା ଥାନେ ଅପହରଣ ହେଲାନି, ଜାଗା ଜାଗା ଥାନେ ମାରାମାରି, ଧରାଧରି, କାର ବୁଝାମନା କାକେ ନାଇଁ, ଏମିତି ହେଲାନି। ଏ ଭୂମିକମ୍ପ ହେଲାନି, ଏ ସମୟ ଥାନେ ଭୂମିକମ୍ପ ମିଶା ହେଲାନି, ଏ ମହାମାରୀ ହେଲାନି। ଲୋକ ଆଜି ବଡ଼େ ଡରିଗଲା, ଘରଲେ ପଦା ଲୋକ ବାରଇ ନା ପାରିଲେନି। ଲୋକ ମନ ସବୁ ଘରେ ଘରେ ପୁରଲା ଅଛତ୍, କନି ମିଶା ବାହାରେ ନା ଯାଅତ୍। ଆଜି ରାସ୍ତା ଘାଟ ସବୁ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା ଅଛି। ଏଇ ରୋଗର କାଜେ, ଏଇ ବେମାର ଡର କାଜେ, ଏମିତି କରି କରି ଲୋକ ଆଜି ଦୁନିଆ ଭିତରେ ଅଛତ୍। ଏମିତି ଆମୋସ ପୁସ୍ତକ ଥାନେ ଲେଖା ଅଛି, ଯଦି ପଢ଼ବାସ ବୋଲେ ସେଠି ଲେଖା ଅଛି 8 ଅଧ୍ୟାୟ ତାର 3 ପଦ ଥାନେ। ସେଇ ଭବିଷ୍ୟବାଣୀ ଏବେ ପୁରା ହେଲାନି। ସେ ଭବିଷ୍ୟବାଣୀ ଥାନେ ଯେମିତି ଲେଖା ଅଛି, ସେମିତି ଆଜି ପୁରା ହେଲା। ଆଜି ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ଥାନେ ପ୍ରାର୍ଥନା ବନ୍ଦ ହେଲା। ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ଥାନେ ପ୍ରାର୍ଥନା ନାଇଁ, ଲୋକ ଜମା ହେବା କାଜେ ନାଇଁ। କାଇଟା କାଜେ ଏମିତି ହେଲା? ଏଟା ଜାନିକି ପରମେଶ୍ୱର ଆମୋସ 8 ଅଧ୍ୟାୟ ତାର 3 ପଦ ଥାନେ ଆଗତୁ ଲେଖା ହେଇଗଲା ଅଛି। ଆଜି ସେମିତି ଏକା ହେଲାନି। ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ଥାନେ ପ୍ରାର୍ଥନା ବନ୍ଦ ହେଲା। ହଁ, ଭାଇ ବହିନ ମନ, ସମୟ ରହେଲା, ମୁଇଁ ମିଶା ପ୍ରଚାର କଲି ଅନେକ ଜାଗା ଥାନେ, ବଡ଼ ବଡ଼ କନଭେନସନ, ବଡ଼ ବଡ଼ ମିଟିଂ କରତେ ରଲାଇ, ହାଇତି ଯାଇ ଯାଇକରି ଏ ଶେଷ ଦିନ ବିଷୟରେ ପ୍ରଚାର କରିଲି। ଆର୍ ମୋର ପରା କେତେ କେତେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଦାସ ମନ, ଅଭିଷିକ୍ତ ଲୋକ ମନ ମିଶା ବଡ଼ ବଡ଼ ସହର ମନ ଥାନେ, ଜାଗା ମନ ଥାନେ ପ୍ରଚାର କରଲାଇ। ପ୍ରଚାର ସମୟ ଥାନେ ଲୋକ କାୟ କରତେ ରଲାଇ? କୋନ ହାଟ ଯାଇତେ ରଲାଇ, କୋନ ଘରେ ଶୋଇରଲାଇ, କୋନ ଗାଁ ଯାଇତେ ରଲାଇ। ଆର୍ କୋନ ବୋଲତେ, ଏଟା ଆମର ପ୍ରଚାର ନୁହେଁ, ଏଟା ଆମର ସଂସ୍ଥାର ପ୍ରଚାର ନୁହେଁ, ଏଟା ସେ ପ୍ରଚାର କରିଲାନି, ଆମେ ନା ଯାଉ, ଆମର ମିଟିଂ ଅଲଗା, ନାନା ପ୍ରକାର ବୋଲତେ ରଲାଇ। ଏମିତି ଆମର ଭିତରେ କୁଟକପଟ ଚାଲିଲା, ଆମର ଭିତରେ ଠିକ ନାହିଁ। ବାଇବେଲ ଥାନେ ଲେଖା ଅଛି, ଯୀଶୁ ମହାପ୍ରଭୁ ଯେଉଁ ରକ୍ତ ଦେଇକରି ମଣ୍ଡଳୀକେ ବନାଇଲେ। ଜାନାସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ କେତେ ଦିନ ଗଲା, ଆମେ ଗୁଡ୍ ଫ୍ରାଇଡେ ବୋଲିକି ଯୀଶୁ ପ୍ରଭୁର ମରଣା ଦିନକେ ଆମେ ହେତାଇଲୁ, ଆର୍ ତାଙ୍କର ଉଠବା ଦିନକେ ହେତାଇଲୁ। ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ, ତାଙ୍କର ମରଣା ଭୟଙ୍କର, ବଡ଼ ଭୟଙ୍କର ହେଇରଲା। ଆର୍ ତାଙ୍କର ରକ୍ତ ଥାନେ ମଣ୍ଡଳୀ ଯାକ ସବୁ ଆରମ୍ଭ ହେଲା। ଆଜି ସେ ମଣ୍ଡଳୀ ଥାନେ ଆଜି ଆମେ ଦେଖୁ କେନ୍ତା ଭଲ ଚାଲିଲା ଅଛି କି ଅନ୍ୟାୟ ଚାଲିଲା ଅଛି। ଯୀଶୁ ମହାପ୍ରଭୁକେ ଆମେ ବିଶ୍ୱାସ କରଲୁ, ଆମେ ମଣ୍ଡଳୀ ଥାନେ ଗଲୁ। ମୋର କହିବାର ଅର୍ଥ ହେଲା କି ଆଜି ଆମେ ଯେଉଁ ମଣ୍ଡଳୀ ଥାନେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଛୁ, ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ହେଇକରି ଆଛୁ, ଆମେ ଯୀଶୁଙ୍କର ଲୋକ ହେଇକରି ପ୍ରାର୍ଥନା ତ କରଲୁନି, କିନ୍ତୁ ଆଜିର ପରିସ୍ଥିତି, ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ପରିସ୍ଥିତି ଦେଖା। ଗୋଟେ ଗାଁ ଥାନେ 10ଟା ମଣ୍ଡଳୀ ହେଲାନି, 10ଟା ପାଷ୍ଟର ବାହାରିଲେନି। ଏ ପାଷ୍ଟର ତାକେ ନା ପଡ଼ିଲାନି, ସେ ପାଷ୍ଟର ତାକେ ନା ପଡ଼ିଲାନି, ଆର ବିରୋଧ ଥାନେ ସେ କହିଲାନି, ତାର ବିରୋଧ ଥାନେ ସେ କହିଲାନି। ଏଇ ହଲହାଲ ଥାନେ ମଣ୍ଡଳୀ ଆଜି ଅଛି। ଏ ପ୍ରକାର ହଲହାଲ ହେଇକରି ମଣ୍ଡଳୀ ଅଛି। ମଣ୍ଡଳୀ ଥାନେ ବାଇବଲ କହିଲାନି, ଆତ୍ମା ଦ୍ୱାରା ଲୋକେ ତମେ ପ୍ରେମ କରା। ତମର ଯେମିତିକି ଆତ୍ମା, ତମର ନିଜର ଯେମିତିକି ପ୍ରେମ କରଲାସନି ନିଜକେ, ସେମିତି ତମର ଭାଇକେ ପ୍ରେମ କରା ବୋଲିକରି ବାଇବଲ କହିଲା। ମାତ୍ର ଆଜି ପ୍ରେମ କନ୍ତି? ମାଥିଉ ତାର 24 ଅଧ୍ୟାୟ ତାର 12 ପଦ ଥାନେ ଲେଖା ଅଛି, ଅଧର୍ମ ବେଶୀ ବଢ଼ି ଯାଇସି, ଅଧର୍ମ ବଢ଼ିଗଲା ବୋଲେ ଲୋକର ଭିତରେ ଯେଉଁ ପ୍ରେମ ମିଶା, ହାଇଟା ମିଶା ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇସି, ହାଇଟା ମିଶା କମି ଯାଇସି, ସେ ପ୍ରେମ ମିଶା ନାରେ ବୋଲି ଲେଖା ଅଛି। ଆଜି ଦୁନିଆ ଭିତରେ ଆମର ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ଥାନେ କିଛି ପ୍ରେମ ନିଏ। ଏ ମଣ୍ଡଳୀକେ ସେ ମଣ୍ଡଳୀ ବିରୋଧ କରଲାନି, ସେ ମଣ୍ଡଳୀକେ ଏ ମଣ୍ଡଳୀ ବିରୋଧ କରଲାନି। କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ରୋମାନ କାଥଲିକ ଆଏ, କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ଅର୍ଥୋଡକ୍ସ ଆଏ, କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ପ୍ରୋଟେଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଆଏ, କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ପେଣ୍ଟିକଷ୍ଟାଲ ଆଏ, କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ଲୁଥରାନ ଆଏ, କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ବାଇବେଲ ମିଶନ, କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ବେରସେବା, କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ମାରାନାଥା, କୋନ କହିଲାନି ମୁଇଁ ଅନଲି ଜିଜସ୍। ଏମିତି ଆମର ଭିତରେ ଜିଗାଟ ନାହିଁ। ଏମିତି ହେଇକରି ଦଳଭେଦ ମତଭେଦ ହେଇକରି ଆମେ ସର୍ବନାଶ ହେବା କାଜେ ଗଲୁନି। ଏଟା କାଜେ ପରମେଶ୍ୱର ଦେଖଲାଏ, ଆରି ସେ ସନ୍ତୋଷ ନା ହେଇକରି ଏ ମହାମାରୀକେ ରିସା ହେଇକରି ପଠାଇଲା ପୃଥିବୀ ଥାନେ। ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ରିସାର କାମ ଏଟା। ଏବେ ଆମେ, ଆମର ହାତେ କାଇ ଶକ୍ତି ନାଇଁ। ମୋର ଭାଇ ଆର୍ ବହିନ ମନ, ଏ ଯେ ମହାମାରୀ, ଅର୍ଥାତ୍ ଏ ଯେ ବେମାର ଆଇଲା ପୃଥିବୀ ଥାନକେ, ପରମେଶ୍ୱରକେ ନା ଜାଣିଲା ଥି? ଏ ବେମାରକେ କୋନେ ପଠେଇଲେ? ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ନା ଜାଣତେ କି? ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ବିନା କାଇଟା ମିଶା ନାହିଁ, ମହାପ୍ରଭୁ ବିନା କାଇଟା ନାହିଁ, ସୃଷ୍ଟିକର୍ତ୍ତାର ବିନା କାଇଟା ନାହିଁ। ପ୍ରଭୁ ପରମେଶ୍ୱର କାଇଟା ଇଚ୍ଛା କରସି ସେଇଟା ଏକା ହେଇସି। ତାର କାଜେ ଦିନ ରାତି, ତାର ଦ୍ୱାରା ଦିନ ରାତି ହେଲାନି। ତାର ଦ୍ୱାରା ସୂର୍ଯ୍ୟ, ଚନ୍ଦ୍ର, ତାରା ମନ ସବୁ କାମ କଲେନି। ତାର ଦ୍ୱାରା ପବନ ମିଶା ବହିଲାନି। ତାର ବିନା କାଇଟା ମିଶା ନାହିଁ। ତାର ବିନା ଆମର ଶରୀର ଥାନେ ମିଶା, ଆମର ଫୁଣ୍ଡା ମିଶା ନାରେ, ସବୁ କିଛି ତାର ଦ୍ୱାରା ଚଲଲାନି। ତେବେ ଆମେ ତାର ବାକ୍ୟକେ ଆମେ ଯେଉଁଟା ଦେଲା ଅଛି ତାକେ ଯଦି ନା ମାନୁ, ଆମର ଭିତରେ ଦଳଭେଦ ମତଭେଦ ହେଇକରି ଆମର ଭିତରେ ଝିଗାଟା ନେଇକରି ରହିବୁ ବୋଲେ ପରମେଶ୍ୱର ରିସା ହେଇସି କି ନାଇଁ? ସେ ରିସା ହେଇକରି ଏକା ଏ ପୃଥିବୀ ଥାନେ ଏଇ ମହାମାରୀ ପଠେଇଲା ଅଛି। ଆଜି ଆମେ କେନ୍ତା କରବାର ଅଛି? ଯଦି ଏ ମହାମାରୀ ଥାନଲେ, ଅନ୍ତିମ ଦିନ ଥାନେ ଆମେ ଯଦି ପ୍ରଭୁ ରାଜ୍ୟ ଥାନେ ଯିବାର ଅଛି, ଭାଇ ଆରେ ବହିନୀ ମନ, ଯେନ୍ ରକ୍ତ ଦେଇକି ପ୍ରଭୁ ମଣ୍ଡଳୀ ବନାଇଲେ, ସେ ମଣ୍ଡଳୀକେ ସ୍ୱର୍ଗେ ନେବା କାଜେ ବନାଇଲେ। ସେ ମଣ୍ଡଳୀକେ ନରକେ ନେବା କାଜେ ନୁହେଁ, ସ୍ୱର୍ଗେ ନେବା କାଜେ ବୋଲି ବନାଇଲେ। ଯେନ୍ ଯୀଶୁ ବିଶ୍ୱାସ କରସି, ଆରି ମାନସି ତାକର କଥା, ସେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ବେଟା ହେଇସି। ବାଇବଲ କହିଲାନି, ଜନ୍ ତାର 1 ଅଧ୍ୟାୟ ତାର 12 ପଦ ଲେଖା ଅଛି, ଯେତକି ଲୋକ ଯୀଶୁ ପ୍ରଭୁକେ ବିଶ୍ୱାସ କରଲେନି, ଆରେ ଗ୍ରହଣ କରଲେ, ଆରେ ନିଜକେ ରଖଲେ, ଆପଣା ହୃଦୟ ଥାନେ ରଖଲେନି ବୋଲେ ସେମାନେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ସନ୍ତାନ ହେଇସି, ଏମିତି ବୋଲି ବାଇବଲ କହିଲାନି। ତେବେ ଯେତିକି ଲୋକ ଆମେ ଯୀଶୁକେ ବିଶ୍ୱାସ କରଲୁନି, ସେ ସବୁ ସ୍ୱର୍ଗେ ନେବା କାଜେ ପ୍ରଭୁ ନିଜର ରକ୍ତ ଦେଲେ। ମାତ୍ର ଆଜି ଆମେ ଦେଖିଲୁନି, ଏ ମଣ୍ଡଳୀ ମନର ପରିସ୍ଥିତି ଦେଖା। ଯୀଶୁ ମହାପ୍ରଭୁ କହିଲେ ବାଇବଲ ଥାନେ, ମୁଇଁ ଜଡ଼କେ ଦାଏ ଆଇବି ମଧ୍ୟ ଆକାଶ ଥାନେ, ମଧ୍ୟ ଆକାଶ ଥାନେ ଜଡ଼କେ ଦାଏ ଆଇବି, ତୂରୀ ବାଜସି। ମୋର ଯେତିକି ମଣ୍ଡଳୀ ଅଛତ, ଭଲ ଲୋକମାନେ ସବୁ ଉପରେ ଉଠି ଆଇବେ ବୋଲି କହିଲେ। ଏଠି ଆମେ, ଆରି କହିଲା, ଦୁଇ ଲୋକ, ଦୁଇଟା ମା ଲୋକ, ଦୁଇଟା ବହିନ ଲୋକ ମୁଡ଼ିଆ ରୁଚତେ ରେବାଇ କି ଧାନ କୁଟତେ ରେବାଇ। ମୁଇଁ ଆସିଲା ବେଲେ ଗୋଟେକେ ନେବି, ମୁଇଁ ଗୋଟେକେ ଛାଡ଼ିଦେବି। କାହାଟା ଯୀଶୁ ମହାପ୍ରଭୁ ଛାଡ଼ବାଇ? କାହାଟା ଛାଡ଼ବାଇ? ଆମେ ଯଦି ଅନ୍ୟାୟ କରଲୁନି, ଆମେ ଯଦି ରିସା ହେଲୁନି, ଆମେ ଯଦି ଲୋକକେ ବିରୋଧ କରଲେନି, କୁଟ କପଟ କରଲୁନି, ଆମେ ପ୍ରଭୁର ନାଁ ଥାନେ ଯେନ୍ ମଣ୍ଡଳୀକେ ଅଛୁ, ସେ ମଣ୍ଡଳୀ ଥାନେ ରେଲା ପର ନା ରହିକରି ଆମେ ଯଦି ଅନ୍ୟାୟ ଥାନେ ଜୀବନ କାଟଲୁନି, ତେବେ ସେମିତି ଲୋକ ଆଗରେ ଯିବାଏ, ପ୍ରଭୁ ତାକେ ନା ନେ। ନେବାର ଲୋକ ସେମିତି ନାହିଁ। ଆତ୍ମା ପାରା ଲୋକକେ ମିଶା ଦେଖସି ସେ, ଲୋକକେ ଦୟା କରସି ସେ, ଲୋକକେ କ୍ଷମା କରସି ସେ, ଲୋକକେ ଆହା ବୋଲସି ସେ। ଯେନ୍ ପଡ଼ିଗଲା ଅଛି ତାକେ ଆହା ବୋଲସି, ଆର୍ ଯେନ୍ କି କାଇଟା ନା ମିଲେନ ତାକେ ଦୟା କରସି। ଏଟା ହେଲାନି ପ୍ରଭୁର ଲୋକାଏ। ତେବେ ଆଜି ଦେଖୁ, ଆଜି ଆମର ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ଥାନେ ବଡ଼େ ବ୍ୟବସାୟ ଚାଲିଲା ଅଛି। ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ଥାନେ ବ୍ୟବସାୟ ଚାଲିଲା ଅଛି। ଏତେ ପାଷ୍ଟର ହେଇଗଲେ, ବେଶୀ ପାଷ୍ଟର ହେଇଗଲେ। ଆମର କଥା ଥାନେ ଅଛି, ବେଶୀ ଗାଞ୍ଜା ହେଲେ ବେଶୀ ଟୋକାଟୋକି ହେବାଇ ବୋଲିକିରି। ତେବେ ଆମର ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ଥାନେ ଅପରାବଲ ପାଷ୍ଟର ହେଇଗଲେ, କାର ପୂଜା ମାନେ କାକନେ ଅପରାବଲ ଟୋକାଟୋକି, ଯେମିତି ଗାଞ୍ଜା ମନ ଟୋକାଟୋକି ହେବାଇ, ସେମିତି ଆମେ ଟୋକାଟୋକି ଅଭ୍ୟାସ ଯଦି ଅଛି, ତେବେ ଦେଖା ଗୋଟେ ବିଷୟ, ଆମେ ଯେଉଁ ଗାଞ୍ଜା ମନକେ ଲୋକ ମନ କୁକୁଡ଼ା ଗାଲି ବନାଇଲେନି, ଆର୍ ସେଥି ନେଇକି ଗାଞ୍ଜାର ଗୋଡ଼େ କାତି ବାନ୍ଧଲେନି। ସେ ନା ଜାନେ ଗାଞ୍ଜା ଯେ ମୋର ଗୋଡ଼େ କାତି ବାନ୍ଧଲେନି ବୋଲିକିରି। ସେ ଅଲଗା ଗାଞ୍ଜାକେ ମାରକେ ଯାଇସି, ଆରେ ଗୋଟେକେ ମରସି, ନହେଲେ ସେ ମିଶା ମରସି। ସେମିତି ଏକା ଆମେ ଯେତିକି କୁଟ କପଟ କରଲୁନି, ଯେତିକି କ୍ରୋଧ ବିରୋଧ କରଲୁନି, ଆମେ ନା ଜାନି ପାରଲୁନି, ଆମର ଗୋଡ଼େ ମିଶା ଶୟତାନ କାତି ବାନ୍ଧଲା ଅଛି। ଆମର ଗୋଡ଼େ ମିଶା ଶୟତାନ କାତି ବାନ୍ଧଲା ଅଛି, ଆମେ ନା ଜାନଲୁନି। ସେ କାତି ଥାନେ ସେ ଏକା ନା ମରେ, ଆମେ ମିଶା ମରବୁ, ଆମେ ମିଶା ମାର ଖାଇବୁ। ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଆରେ ବହିନୀ ମନ, ଆମେ ଏଇ ଶେଷ ଦିନ ଥାନେ ଆମେ ପହଞ୍ଚିଲୁଛୁ। ଏଇ ଯୋଉ ପ୍ରଭୁର ଯେ ରିସାର ଦିନ ଆସିଲା, ଏ ରିସାର ଦିନ ଥାନେ ଆମେ କେନ୍ତା ହେଇ ବଞ୍ଚବାର ଅଛି? ହାଜିଗଲା ପିଲାକେ ଜାନା ସବୁ ଲୋକ, ହାଜିଗଲା ପିଲା ଉଠିଗଲା, ମନମାନା ହେଲା, କେତେ ପ୍ରକାର ପାପ କରଲା, ମାନେ ବରିଆ ମନ ସାଙ୍ଗେ ଶୋଇଲା, ବରିଆର ଖାଦିକେ ଖାଇଲା, ଆରି ପଛେ ହେତାଇଲା, ଆରି ନିଜର ବୁଆ ଲଗେ ଫେରି ଆଇଲା। ତାର ବୁଆ କି ତାକେ ଖେଦିଲା କି? ତାକେ ଆରି ରଖଲା। ତାର କେ ସରଦା ହେଲା ତାର ବୁଆ, ଆର୍ ସରଦା ହେଲା, ବଡ଼େ ଖୁସି ହେଲା, ଭୋଜି ବନେଇଲେ। ମୋର ପିଲା ହାଜି ଯାଇରଲା, ମିଲଲା, ମୋର ପିଲା ମରି ଯାଇରଲା, ବଞ୍ଚଲା ବୋଲିକିରି। ତ ଯେ ଆମେ ବଞ୍ଚବାର ଅଛି, ଏ ସବୁ ବିପଦ ଥାନଲେ ବଞ୍ଚବାର ଅଛି, ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରବାର ଅଛି, ତେବେ ଆମେ ନିନିବି ସହରରେ ଆମେ ଯିବାର ଅଛି। ନିନିବି ସହର ଲୋକକେ ଜାନା, ସେମାନେ ମିଶା ବହୁତ ପ୍ରକାର ପାପ କରତେ ରଇଲାଇ। ଜଡ଼କି ଦାଏ ଜୁନୁସ ଗଲା, ପ୍ରଚାର କରଲା, ସଡ଼କି ଦାଏ ଶୁଣିଲେ ସେ କଥା, ସେମାନେ ବୁଝବା ବିବେକ ଘଟିଲା, ଆରି ସେମାନେ ଅନୁତାପ କରବା ଶକ୍ତି ଘଟିଲା। ସେମାନେ ସବୁ ଛାରକୁଡ଼ା ଥାନେ ବସିକରି, ଲାକଡ଼ି ଥାନେ ବସିକରି, କାନ୍ଦି କାନ୍ଦିକରି ସେମାନେ ଅଖା ମନକେ ପିନ୍ଧିକିରି, କାନ୍ଦି କାନ୍ଦିକରି, ଗନି ମନକେ ପିନ୍ଧିକିରି, କାନ୍ଦିକିରି ପ୍ରାର୍ଥନା କରିଲେ, ପ୍ରଭୁ, ଆମେ ପାପୀ, ଆମକେ କ୍ଷମା କର, ଆଜି ଥାନ ନା କରୁନି ବୋଲି। ଏବେ ମିଶା ଯଦି ଆମର ମଣ୍ଡଳୀ ଯଦି ବଞ୍ଚବାର ଅଛି, ଆମର ମଣ୍ଡଳୀ ଯଦି ନରକ ଥାନଲେ ବଞ୍ଚବାର ଅଛି, ତେବେ ସେମିତି ଏକା ଆମେ ଅନୁତାପ ନା କରଲେ ଆମକେ ପ୍ରଭୁ ନା ନେଇ। ତେବେ କାଇ ବୋଲି ଲେଖା ଅଛି? ଲୂକ 13 ଅଧ୍ୟାୟ ତାର 3 ପଦ ଥାନେ ଆରେ 5 ପଦ ଥାନେ, ତମେ ଯଦି ସେମିତି ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ ନା କରାସ, ତମେ ଯଦି ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ ନା କରାସ, ତମନ ମିଶା ସେମିତି ଏକା ବିନଷ୍ଟ ହେବାସ। କେନ୍ତା ବିନଷ୍ଟ ହେବୁ? ସଦୋମ ଗମୋରା ନଗର ଥାନେ ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ ନା କରଲେ। ସଦୋମ ଗମୋରା ନଗର, ଯେମିତି ନୋହକର ସମୟ ଥାନେ ମିଶା ଲୋକ ବୁଡ଼ି ବୁଡ଼ି କରି ମରିଗଲା, ସବୁ ସର୍ବନାଶ ହେବେ, ସେମିତି ଏକା ମିଶା ସର୍ବନାଶ ହେଇସି। ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଆମେ ପ୍ରଭୁର ସେବକ ସେବିକା ମନ ମିଶା ଆମେ ଧ୍ୟାନ ଦେଉ, ଆମେ ବାକ୍ୟକେ ମାନୁ, ବାକ୍ୟକେ ମାନୁ, ପ୍ରଭୁକେ ଆମେ ବିଶ୍ୱାସ କରୁ, ଆରେ ସତ୍ କଥା ଯୋଉଟା ସେଟା କରୁ। ଆଜିକାଲିକେ ଆମର ମଣ୍ଡଳୀ ମନ ଥାନେ ବେଶୀ ବ୍ୟବସାୟ ଚାଲିଲାନି, ବ୍ୟବସାୟ ଚାଲିଲାନି, ଆରେ ଦଲ ଦଲ ହେଲାନି, ପାର୍ଟି ପାର୍ଟି ବନାଇଲେନି। ଏଟା ମୋରଟା, ସେଟା ତାରଟା, ସେଟା ତାରଟା, କାରଟା ନୁହେଁ। ଯୀଶୁ ପ୍ରଭୁର ରକ୍ତ ଥାନେ ମଣ୍ଡଳୀ ତିଆର ହେଲା। ସୁନା ରୂପା ଥାନେ ନୁହେଁ, କି ଟଙ୍କା ଡାବୁ ଥାନେ ନୁହେଁ, କି କାଇ ବେଶୀ ସାମାନ୍ୟ ବସ୍ତୁ ଥାନେ ନୁହେଁ, ମାତ୍ର ତାଙ୍କର ଜୀବିତ ଆରେ ପବିତ୍ର ରକ୍ତ ଥାନେ ମଣ୍ଡଳୀ ବନାଇଲେ। ସେ ମଣ୍ଡଳୀ ଯଦି ଗୋଟେ ଲୋକ ଭାଗ ଭାଗ କରି ବୁଲସି ଆଚେ, ଗୋଟେ ଲୋକ ବିକା ବିକି କରି ବୁଲଲାନି। ଆଜିକାଲି କେତେ ବିଶ୍ୱାସୀ ମନକେ ବିକି ଖାଇଲେନି ଲୋକମନ। ଫଟୋ ଖିଚ, ଫଟୋ ଝିକା ଆର ଲୋକକେ ଦିଆସ, ଏଇ ହଲା ଲେଖା ଚାଲଲା ଆଚେ। ଏମିତି ଅନ୍ୟାୟ ଆମର ମଣ୍ଡଳୀ ମାନେ ଚାଲଲା। ଏଟା କାଇ ନୋହର ସମୟ ନୁହେଁ ବୋଲଲାସନି କି, ଏଟା କାଇ ବିନାଶ ହେବା ସମୟ ନୁହେଁ ବୋଲଲାସନି କି? ସେଟା କାଜେ ମୁଇଁ କହିବା କଥା, ଆଜି ଆମେ ଚିନ୍ତା କରୁ। ମୁଇଁ ମଧ୍ୟ ଭଲଟା ନାଇଁ, ମୁଇଁ ମଧ୍ୟ ପାପୀ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଭୁ କହିଲାନି, ଏ ଦେଖ, ମୁଇଁ ତୋର ଦୁଆର ଲଗେ ଠିଆ ଉଠିକରି ମୁଇଁ ତୋକେ ଖଟଖଟାଇଲିନି, ଆରେ ମାରଲିନି ତୋର କବାଟ ଥାନେ। ମୋର କଥା ଶୁଣିକରି ଯଦି, ମୋର ସ୍ୱର ଶୁଣିକରି ଯଦି ଦୁଆର ଖୋଲି ଦେବିସ, ଭିତରେ ଆଇବି, ଆର୍ ତୋର ଯେତିକି ପାପ ଅଛି, ତୋର ଯେତିକି ଦୋଷ ଅଛି, ତୋର ଯେତିକି ଅଧର୍ମ ଅଛି, ସବୁକେ ମୁଇଁ ଘୁଚାଇ ଦେବି, ଆର୍ ତୋକେ ମୋର ପିଲା କରି ବୋଲଲାନି। ତେବେ ଏମିତିଟା ଆମେ ଛାଡ଼ି ଦେଇକରି ଆମେ ଏ ସଂସାର ଥାନେ ଫସିକରି ଆମେ ନରକେ ଯିବାଟା ଭଲ ନାହିଁ। ସଂସାର ଆମକେ କେବେ ଭଲ ନା କରେ। ଏ ସଂସାର କାଜେ ବାଇବଲ କହିଲାନି, ପିତର ଥାନେ ଲେଖା ଅଛି, ଏ ସଂସାରକେ ପୁନି ଅଗ୍ନି କାଜେ, ବୋଲେ ଜଇ କାଜେ ରଖା ହେଲା ଅଛି। ଜଇ ଲାଗସି ପୁନି, ଅଗ୍ନି କାଜେ। ଏ ସଂସାର ନା ରଏ। ତେବେ ଏ ସଂସାର ଅଧିପତି ଶୈତାନ। ପ୍ରଥମ ଯୋହନ ଥାନେ ଲେଖା ଅଛି, ପାପାତ୍ମାର ଅଧୀନ ଥାନେ ପୁନି ସଂସାର ଅଛି। ଏଟା ପାଇଁ ଏ ସଂସାର ଥାନେ ମଣ୍ଡଳୀକେ ସଙ୍ଗେ ନା ସଙ୍ଗାଏ, ମଣ୍ଡଳୀକେ ନେବା କାଜେ ପ୍ରଭୁ ଆଇଲାନି। ଏ ସଂସାର ଥାନେ ରଖବା କାଜେ ନୁହେଁ। ଏ ସଂସାରକେ ଜନ ପ୍ରେମ କରଲେନି, ପ୍ରଥମ ଯୋହନ ତାର 2 ଅଧ୍ୟାୟ ତାର 15 ପଦ ଥାନେ ଲେଖା ଅଛି। ଆରି ରୋମୀୟ 8 ଅଧ୍ୟାୟ ତାର 7 ଆରି 8 ପଦ ଥାନେ ଲେଖା ଅଛି। ଜନ ଶାରୀରିକ ଆଏ, ଜନ ସଂସାରିକ ଆଏ, ଆର ସଂସାରକେ ଜନ ପ୍ରେମ କରଲାନି, ସେ ପରମେଶ୍ୱରକେ ପସନ୍ଦ କରିକେ ନା ପାରେ, ସନ୍ତୋଷ କରିକେ ନା ପାରେ, ଆରେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ରାଜ୍ୟ ଥାନେ ଯାଇ ନା ପାରେ, ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପ୍ରେମ ତାର ଲଗେ ନି ଆଏ। ତେବେ ଆମେ ଏ ସବୁ ଛାଡ଼ି ଦେଉ। ଆଜି ଆମେ ନିନିବି ପାରା ଅନୁତାପ କରା। ଯେତିକି ଲୋକ ବ୍ୟବସାୟ କରଲାସନି, ଯେତିକି ଲୋକ ବିକା ବିକି କରଲାସନି, ମଣ୍ଡଳୀ ମନକେ ଦଲଭେଦ ମତଭେଦ ପାର୍ଟି ପାର୍ଟି ବନାଲାସନି, ସବୁକେ ଛାଡ଼ି ଦିଆସ। ଗୋଟିକି ଘୁଆ, ଗୋଟିକି ଘୁଆ। ଯୋଏଲ ପୁସ୍ତକ ଥାନେ ଲେଖା ଅଛି କାଇ ବୋଲିକରି କେ ପଢ଼ଲା ଆଚାସ କି ନାଇଁ? ସେଟାକେ ପଢ଼ା ଯୋଏଲ ପୁସ୍ତକ ଥାନେ। ପ୍ରଭୁର ଦିନ ଭୟଙ୍କର ଦିନ ଆସିଲାନି। ଏତକି ଦିନ ନାହିଁ, ଭୟଙ୍କର ଦିନ ଆସିଲାନି। ଆମେ ଆଜିକାଲିକେ ଖାଇବା ପିଇବା ବାଟେ ଜୋର ଦେଲୁନି, ଘର ବନାଇବା ବାଟେ ଜୋର ଦେଲୁନି, ବିବାହ ହେବା କାଜେ, ମନମାନା ବିବାହ ହେବା କାଜେ, ମନମାନା କି ମାରାମାରି, ଏସବୁ ଚାଲିଲା ଅଛି। ଆଜିକାଲି ପିଲା ଟୋକି ମନକେ ଦେଖା, ତାଙ୍କର ଡ୍ରେସ୍‌କେ ଦେଖା, ଫାଟଲା ଡ୍ରେସ୍ ମାନେ ପିନ୍ଧିଲା ଆଚତ, ଫାଟଲା ଚେଡ଼ି, ଫାଟଲା ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧିକରି ଟୋକି ପିଲାମାନେ ବୁଲଲେନି। ଆଜିକାଲି ଇ ହଲାଲ ଥାନେ ଜୀବନ ବିତେଇଲାନି। ଏଟା କାଏ ପ୍ରଭୁର ଲୋକମାନେ? ଏଟା ଜଗତର ଲୋକମାନେ। ବିନାଶ ହେବା ଏ ଗୋଟେ ଚିହ୍ନ ଏଟା। ଏସବୁ ଛାଡ଼ି ଦେଇକରି ପ୍ରଭୁର ଲଗେ ଆସା, ଆମେ ପ୍ରଭୁର ଲଗେ ଯୁ, ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁ। ଏବେ କାଇଟା ନାଇଁ, ସବୁ ଏକ ମନ ଏକ ଧ୍ୟାନ ଦେଇକରି ପାପକେ ଛାଡ଼ିକରି ପ୍ରାର୍ଥନା କରବା କାଜେ ଆରମ୍ଭ କରୁ। ତେବେ ଆଜିକାଲି କି ଏଇ ଯୋଉ ରୋଗର ଡର କାଜେ, ବେମାର ଡର କାଜେ, ରାସ୍ତାଘାଟ ଥାନେ ବାହାରବା କାଜେ ନା ଦେଲେନି, ଘରେ ଘରେ ରହି ହେଲାନି। ଘରେ ଘରେ ରହିକରି କନ କନ କାଇ କରଲେନି? ପ୍ରାର୍ଥନା କରଲେନି। ପ୍ରଭୁର ସେବକ ମନ, ପ୍ରଭୁର ଦାସ ଦାସୀ ମନ, ବିଶ୍ୱାସୀ ମନ ପ୍ରାର୍ଥନା କରଲେନି, ପ୍ରାର୍ଥନା କରଲେନି, ପ୍ରାର୍ଥନା ଥାନେ ଆଚତ, ସବୁ ବିଷୟ ନେଇକି ପ୍ରାର୍ଥନା କରଲେନି। ଆହୁରି କନ କନ କାଇ କରଲେନି ଆମର ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ଲୋକମନ? ଘରେ ତ ଯିବାର ବି କୋନ ବାଟ ନା ଯିବାର ବି, ଟିଭି ଲଗାଇଲେନି, ଟିଭି ଥାନେ ଫିଲ୍ମ ଦେଖିଲେନି, ଟିଭି ଥାନେ ସିନେମା ଦେଖିଲେନି, ଟିଭି ଥାନେ କ୍ରିକେଟ ଦେଖିଲେନି, ଟିଭି ଥାନେ ସିରିଏଲ ଦେଖିଲେନି, କନ କନ ଜୁଆ ଖେଳିଲେନି। କାଇ କାମ ନାଇଁ ଧାମ ନାଇଁ ବୋଲିକରି, କାଇ କାମ ତ ଧାମ ନାଇଁ ବୋଲିକରି ଲୋକ କାଇ କଲେ, ଜୁଆ ଖେଲଲେନି। କନ ଲାଟା ବୁଟା ବାଟ ଯାଇକରି ପିଲାମାନେ ଜୁଆ ଖେଲଲେନି। ଏଇ ହାଲତ ଥାନେ ଆମର ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ମଣ୍ଡଳୀ ଭିତରେ ଆଚତ। ଆଜି ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ମଣ୍ଡଳୀର ଲୋକ ଆମେ ଦେଖୁ, ଏମିତି ଦିନ ହେଲା ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ମଣ୍ଡଳୀ ପିଲାମାନଙ୍କର ହାତେ ହାତେ ମୋବାଇଲ ଅଛି, ସବୁବେଳେ ଫିଲ୍ମ ଗୀତ, ସବୁବେଳେ ମଜା ମଜା ଗୀତ ଲଗାଇକି ଡାଣ୍ଡେ ବାଟେ ବୁଲଲେନି। କେଡ଼େ ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟର ବିଷୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମନ। ଏସବୁ ହେଲେ ବାଇବଲ କହିଲାନି, ଏ ଯାକ ସବୁ ଖେଟସି, ତେବେ ତୁମର ଆଖି ଉପରେ ଦେଖା ବୋଲିକରି। ଉପରେ ଦେଖବାଟା ଛାଡ଼ିକରି ତଲେ ଦେଖବା ଏ ଲୋକମନ। ତଲେ କାଇଟା ଅଛି? ନରକ ଅଛି, ପତାଲ ଅଛି। ଉପରେ ଆମର ଯୀଶୁ ମହାପ୍ରଭୁ ଅଛି, ଉପରେ ଥାନେ ଆମର ମୁକ୍ତି ଅଛି। ଏଟା ପାଇଁ ଉପରେ ଦେଖୁ। ପ୍ରଭୁ ତୁମକେ ଆର ମକେ ଏ ସବୁ ବିଷୟ ନେଇକି ପରାମର୍ଶ କାଜେ ପ୍ରଭୁ ତୁମକେ ଆର ମକେ ଭୟଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ କରତ। ଆମେନ୍।